نماز جمعہ پڑھی تاں آئی گئے جی اساں جمعہ بازار، عوام اتھا شاپنگ کری رہی ہے۔ میں فون پر فون کرنا جناب، فون کونی چانے تساں۔ اچھا۔ میں تو فون کرنا تساں کی، فون کونی چانے تساں۔ بس وہ تو نمبر ہے جیہڑا یوٹیوب پر لانا جناب۔ جی جی، وہ ہے۔ وہ میں چل کر رہا تھا، تو چانا کونی، فون کونی چانا ہے۔ اچھا۔ آہو، ہمیشہ ویڈیو تکنا تھا۔ ٹھیک، مہربانی، شکریہ۔ اپنے چینل سے بھی راشد شبیر۔ یوکے نے شکایتاں کرنے جی، شکایتاں کرنے، یوکے نے سخت ناراض ہوئے کہ تساں اساں فون نہ چانے۔ کیا کرنے جی، پوری ویڈیو لائی اساں نی۔ سو تکو تے ہے۔ میں پورا کی فالو کیتا ہے، پورا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی، ایک نوی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی، اج انتہائی خوبصورت ہے، پیارا ہے۔ صبح نے ٹائم وی بارش ہوئی ہے تے راتی وی بارش ہوئی ہے، جس توں بعد موسم سہانا ہوئی گیا تے گرمی نی شدت جیہڑی ایسی ہے جی، او ہن کم ہوئی گئی ہے۔ سو ہن اگے اساں امید کری سکنے ہاں کہ ہن گرمی نہیں ہون گی تے سردیاں نا سیزن سٹارٹ ہوئی جاسی ہے۔ تے بارش جیہڑی ہوئی نا، او وی اچھی خاصی ہوئی ہے۔ اے تاں ہن دھپ نکلی آئی ہے، تاں ویسے راتی پھر دسی ہے نا کہ راتی پھر بارش ایسی ہے انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو۔ تاں باقی پار ویکھو تساں، ساڈی مک، تاں ساڈی مکاں نی وی تباہی مارن گیا، تاں مک میں ہن رہی کونی ہے، کھماں شماں جیہڑیاں ایسن اس نے نال، او وی گیاں تاں آئیاں ہیاں۔ کوئی تاں ٹانڈے ادخ پہ جیہڑے کپی تاں اساں اتھا رکھے، کھماں شماں اس نے نال لائیاں، تاں باقی مک جیہڑی رہی گی نا، او ہن تھوڑی رہی گی ہے، گنی چنی رہی گی ہے۔ او وی نال اساں کھدائی وغیرہ کری رہے ہیں، کیاں کہ اساں اتھا لانا ہے تھوم۔ جگہ ہوسی ہے تاں تھوم وی لگسی، کیاں کہ جسا کنکاں راہنیاں تاں نال ہی تھوم اس نے لگنا ہے۔ تو کاں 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 کری گئے، تو بولی گئے، میں چپ کری جانا ہے۔ اے وی نہیں بولن دینے، باہر نکلی شو کاں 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 کرنا شروع کری گئے۔ تاں باقی آ ویکھو اساں سارا گراں، سارا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی اس طرح۔ اے جو تساں کی نظر آئی رہیا سی نا، اے جالی وچوں تساں کی نظر آئی رہیا سی، مین کے گیٹ وچوں۔ اگر باہر جاں تساں چیک کرانا باہر نا ماحول، تے باہر نا ماحول میں صحیح صاف ستھرا ہے۔ اج تاں میں آخنا گراں صحیح چمکنا پیا، دمکنا پیا۔ جیسا پچھلے دناں وچ چمکی رہیا سی، ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا جی، گراں وی صحیح چمکی رہیا تاں اوپروں آسمان وی صحیح میں چمکی رہیا۔ اجا موسم صحیح صاف نہیں ہویا۔ اگر صاف ہونا سی تاں اتھا پچھے اساں کی چٹیاں چٹیاں، ہلکیاں ہلکیاں پہاڑیاں نظر آئی رہیاں سن۔ تاں اے پہاڑیاں بارشاں سے بعد اساں کی اکثر نظر اچھنیاں ہونیاں، پر اج نظر کونی آئی رہیاں۔ جس نا مطلب ہے کہ موسم اجا صحیح صاف نہیں ہویا۔ سو فائنلی اس ویلے میں پہنچی آں جی خادم آباد بازار۔ ہمیشہ نی طرح اپنا موٹر سائیکل اساں جا کھلایا، او چھاما کھلایا۔ ویسے اج چھاما نی ضرورت کونی سی، اے کہ بارش پئی سی ہے، بوٹے نے نیچے ہے کہ سیفٹی ہوئی جانی ہے۔ تاں ہمیشہ نی طرح اتھا کوئی نہ کوئی گڈی کھلتی رہی ہے۔ اج گڈی جیہڑی کھلتی نا اتھا، او تگڑی کھلتی ہے کہ راستہ ہے سی، بھاپا کچھ سیانے سن۔ انہاں کی پتہ لگی ہے کہ اتھوں کوئی نہ کوئی بندہ جاسی ہے پچھے موٹر سائیکل کھلانے واسطے۔ سو اساں اتھوں نکلتے آں تاں موٹر سائیکل کھلایا اساں، اے دیکھا اپنا۔ تاں پار کوئی شادی آلا ماحول ہے، مہندی آلا ماحول ہے۔ او بھاپے کرسیاں رچی رہے۔ باقی تاں گئے نماز پڑھنے آسطے، اے بھاپے اتھے ہن کرسیاں رچی رہے سی، فل کرسن ہے۔ تاں پھر جاسن نماز جمعہ پڑھنے آسطے اور واپسی پر اس گڈی کی کھڑسن ہے، جتھا انہاں اس سامان کی لانا، جتھا اتھا انہاں آرڈر کیتا ہے۔ باقی آ دیکھو تساں چیک کرو جی خادم آباد بازار نیاں رونقاں۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ بادشاہو صبح بارش پئی ہے کہ تھوڑا چکڑ ہوئی گیا، پر پھر وی عوام اتھوں ہوئی تے جائی ہے جی نماز جمعہ واسطے۔ اے بھاپیاں تساں تکو پورا بندوبست اتھا انہاں کیتا ہوا ہے۔ بارشاں آلا کاغذ انہاں نال آندے اپر سٹنے واسطے۔ ذرا بارش پئی گیا تاں نیچے جا سامان ہے نا جی، او وی سیسی ہے، تاں بندہ جا نیچے کھلتا ہوسی، او وی سیسی ہے۔ باقی اج بارش ہوئی ہے، موسم ٹھنڈا سی، تاں عوام اتھا جیہڑی آئی نا جی، او بڑے بڑے دوروں آئی ہے نماز جمعہ واسطے۔ اے تساں چیک کرو جی، ایک موٹر سائیکل پر چار چار بیٹھے ہوئے۔ گڈیاں نی ضرورت کونی، موٹر سائیکل پر سارا کم ہوئی جائے۔ خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ اتھا عوام آئی ہے نماز جمعہ واسطے۔ بڑے بڑے دوروں گڈیاں پر آئی رہی ہے، موٹر سائیکلاں پر آئی رہی ہے، بساں پر آئی رہی ہے، کوسٹراں پر آئی رہی ہے، ٹریناں پر آئی رہی ہے اور پیدل وی آئی رہی ہے۔ اج خان والے پھیری لائی ہے بھنڈیاں نی، اج بولی بولی تے دیئی رہیا عوام کی۔ السلام علیکم۔ واہ، آیا خان ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ کیا لایا ہے؟ بھنڈی؟ بھنڈی سے علاوہ کون کوئی لگا کے پا گئی؟ بھنڈی بھی مکی گیا ہونا۔ بوٹے بڑے ہوئی گئے۔ موسم ختم ہو گیا۔ ختم ہوئی گیا نا؟ تو ہن کیا ایسی ہے، کیا؟ ابھی سبزی سبزی ہے۔ ابھی سبزی آئے گا۔ سبزی ایسی ہے جی، گاجر، مولی، ٹنڈے، گونگلو۔ او فی الحال اتھا بازارے کونی بکی رہے، کیاں کہ اس نا جا سیزن نہیں ہے۔ سیزن جا اس نا ایسی ہے، او مہینہ دو مہینے بعد ایسی ہے۔ پھر اتھا رونقاں لگیاں ہویا کسن ہے۔ اے تساں چیک کرو، فروٹاں آلے اتھا بھاپے آئے ہوئے ہیں۔ تے بازارے نوی ورائٹی آئی ہے جی۔ سیب تاں پہلے ہی اچھنا سی ہے، تاں ہن ہے کہ جاپانی پھل وی نال آ گیا۔ پتہ نہیں چلنا کہ اے املوک ہے یا ٹماٹر ہے۔ اسی ہے کہ فوٹو شوٹو بنانے، اس نا رنگ تھوڑا پھکا ہوئی گیا۔ پہلے سوہا ہونا سی، تو جسا خادم آباد پہنچیا، اس ویلے پیلا ہوئی گیا۔ چیک کرا، کھائی دا، کھائی دا، کھائی دا۔ میں کھائی دا چیک کرنا آیا۔ ادھر کہنا؟ دیا 50۔ انہیں دیا یا پاتی؟ منہ رکھ گیا، منہ رکھ۔ منہ رکھ گیا۔ منہ آؤ دے سارا 50۔ منہ آؤ دیساں 50۔ اس کونی آخیا کہ 50 روپیے دینے، اس آخیا 50 دینے۔ تو ہے 50 دیو۔ روپیے نی گل ہی کونی ہوئی۔ میں چیک کرا ریکارڈنگ۔ ٹھیک، ٹھیک ہوئی گی۔ ہاں جی، سو خاصم لوگ۔ کیا کھائی آئے ہو؟ روٹی؟ اے رہی سونی ہے۔ آگے ڈھوک پر شادی ہے۔ سو کھائی آئے ہو؟ سو سدیا ہی کونی ہے۔ سدیا نا۔ ہاں، گئے کونی ہو؟ کیاں؟ ہن جاسو ہے؟ جمعے سے بعد۔ 10 دیگاں کھائی آئے، اور کیا کھاؤ؟ دیگاں مانجی آئے، صاف کری آئے، ہن اتھا کہہ ہے، ہن خالی دیگاں ہی دیگاں اتھا سن، اس وجہ سے ٹائم مڑی آئے۔ واہ، باقی او پار تساں چیک کرو جی، بھاپا لگا ہویا اتھا پار کیلے کھائی رہیا، مفت ہے۔ واہ، کیلے تو عوام چھوڑنی نہیں نا، کہ نرم ہونا ہے۔ پیکج لایا اس پورا پورا، پورا پورا پیکج لایا، چھوڑیا نہیں ہے اس۔ جاپانی پھل۔ یہ نماز جمعہ نا ٹائم کول ہونا پیا، نماز جمعہ سب پڑھی، اس تاں پڑھنا کونی ہے، دکان اس کھولی ہے، ذرا ادھر حفاظت کرسی، ادھر حفاظت کرسی، گڈی نی وی کرسی، تے نال اپنی شاپاں نی وی کرسی۔ تے سو اساں جلنے ہاں جی مسجد وچ، نماز جمعہ پڑھی اچھاں، تے پھر تساں کی ملنے ہاں۔ فائنلی نماز جمعہ پڑھی تے آئی گئے جی اساں جمعہ بازار۔ اج جمعہ بازار نیاں رونقاں، عوام اتھا شاپنگ کری رہی ہے، خرید و فروخت کری رہی ہے، سبزی کنی رہی ہے، فروٹ کنی رہی ہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، ادھر رونقاں جیہڑیاں لگیاں ہوئیاں جی او فروٹ والیاں لگیاں ہوئیاں، اور ادھر جیہڑیاں رونقاں لگیاں ہوئیاں جی او سبزی والیاں لگیاں ہوئیاں۔ اس سائیڈ اساں کی رش زیادہ نظر آئی رہیا ادھر نے مقابلے وچ، کیونکہ فروٹ عوام گھٹ ہی کھانی ہے اج کل۔ ذرا مہنگائی اتنی ہوئی گئی ہے تو عوام کیا کرسی ہے؟ باقی ذرا سبزی ہے، عوام کھاسی ہے۔ اور اتھوں سا ہونے آ تکی سنی دا ہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے راشد صاحب؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ فیر، ٹھیک ہے؟ میں فون پر فون کرنا جناب، فون کونی چانے تساں۔ اچھا۔ انگلینڈ توں فون کرنا تساں کی، فون کونی چانے تساں۔ یوٹیوب چینل روز تکنے تساں نا۔ نہ رابطہ ہونا ہے، اج کل ذرا گھٹ میسج دا رپلائی لبنا ہے۔ واٹس ایپ پر کر رہے ہیں، فون کونی چانا ہے واٹس ایپ۔ زیادہ فون سائلنٹ پر ہونا۔ واٹس ایپ، او تھواڑا نمبر ہے جیہڑا یوٹیوب پر بنانا۔ جی، جی، او ہے۔ او میں چل کر رہا، تو چاہنا کو نی فون، کیوں نی چاہنا؟ اچھا۔ آہو، ہمیشہ ویڈیو بنانا تھا۔ ٹھیک، مہربانی، شکریہ۔ یوٹیوب اپنے چینل سیو کیتا، راشد شبیر۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، ہاں۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ مہاڑا نام سلطان آ۔ کیا جاسو؟ میں تے کیری راجگان سے۔ کیری راجگان؟ آہو۔ تاں فیر اپنے محلے نے ہو جی؟ محلے کون ہے تھا؟ فیر میں کال کیا کرنے نی ضرورت سی صاحب، ملاقات ہو جائے۔ ملاقات ساری تھواڑے جناب۔ جانے پھر۔ ٹھیک ٹھاک اے، چاچے جانے حال کی؟ ہاں، ہاں۔ ٹھیک ہے یار۔ ہاں، مالکا نا، ہاں۔ کدوں آمد ہوئی ہے؟ میں ہوئی گئے دو دھیاڑے۔ فیر جا نویں نویں۔ مبارک ہووے۔ ہاں، مبارک، صاحب کی مبارک ہے۔ نوید صاحب آئی گئے ادھر۔ ساری ملنا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ملاقات ہوئی تھی 2 سال پہلے۔ اج کل پچھانے گھٹ ہی ہے بندیاں کی۔ دماغی توازن نہیں نے ٹھیک، گھٹ پچھانا ہے۔ ہاں۔ ملنا ہی کوئی جی۔ اچھے رہے کہ اساں پچھانا نہیں ہے، گھٹ پھیری ہونا ہے۔ نہ تو ملنا ہونا ہے کو نی۔ ملنا ہونا ہے۔ ہاں، روز ملنا ہے۔ میں ناں کہ ناں، میں کوئی پارٹی شارٹی کرا تاں نسی جانا ہے۔ پارٹی کراساں آ جاؤ، پارٹی شادی نی، شادی نی، شادی نی پارٹی نہ کرانا۔ شادی نی پارٹی نہ کرانا۔ کدوں؟ اے نہیں کرانا، بھلی جا، اے نہیں کرانا۔ پارٹی منگی ہے، اپنا زندہ باد۔ آنا ہے، میں خادم آباد ہونا ہے، زندہ باد ہونا ہے، زندہ باد ہے۔ اساں ٹرکائی گیا، ٹھیک ہے۔ کیا بات فیر ہے، یو کے نے شکایتاں کرنے جی، شکایتاں کرنے، یو کے نے سخت ناراض ہوئے کہ تساں اساں فون نہ چاہنے، کالاں کرنے، فون نہ چاہنے۔ ساڑا فون ہونا ہی زیادہ سائلنٹ پر ہے، تے چاہو کتھوں، اے میسج کرو اے تے جواب انشاءاللہ لبسی اے۔ تے کالاں پر وی لبسی اے، ظاہر ہے اگر فون ہتھا وچ ہویا، نہ ہویا تے فیر او وی نہیں لبنی۔ تے باقی تساں چیک کرو، عوام کنی رہی ہے جی، فروٹ، کیلے، سیب، امب، جو جو فروٹ اتھا موجود ہے۔ اکثر اساں وی نہ بانے کہ او کنی رہے، کیونکہ اتھا ورائٹی موجود نہیں ہے، کنسی کتھوں اے۔ پاپا صاحب نوید گیا پار پسند کرنے واسطے۔ چٹا کیلا، سندھڑی کیلا، ہن اسی لبسی اے یا نہ لبسی اے، اس گلا نا کوئی نہیں پتا، ہن ذرا آنسی اے تاں پتا لگسی اے۔ باقی خادم آباد مسجد چو سلام پڑھی تاں عوام آئی رہی ہے۔ کوئی پنجاں 10اں منٹاں بعد رونقاں ویران ہوئی جانیاں۔ اگر جیہڑی پہلوں عوام آئی سی دعا صبح، اس رونقاں لائیاں سن، تاں ہن سلام والی عوام اتھا رونقاں لاسی اے۔ باقی اگے جلاں جی، تساں اک خادم آباد بازار نیاں رونقاں چیک کرو، ہاں، ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، خادم آباد بازار نیاں رونقاں ماشاءاللہ بہت ہی پیاریاں، خوبصورت۔ اصل وچ اج ہوئی ہے بارش، تے بارشا تو بعد ویسے وی موسم جیہڑا ہونا اور سوہنا ہوئی جانا۔ کے کرنا جی، پوری ویڈیو لائی ہے ساڑی۔ ستک کو تاں ہے۔ میں پورا تکی فالو کیتا ہے، پورا۔ سو ہن فون کڈو، میں سرچ کری تے دینا آں تساں کی۔ اپر اسپیشل فوٹو لایا، میں ویسے لانا کو نی ہونا آں۔ سیب بڑی بناؤ پہ، 150 سستے لائے ہوئے۔ 150 سستے لائے سر۔ ہاں ہاں۔ سیب بھی بڑا میٹھا ہے جناب، بتا رہا۔ ٹھیک ہے، باقی روڈ نی سناؤ، روڈ مکمل ہوئی کی کو نی؟ حالے نالیاں بننیاں پئی۔ سیب 150، سیب 150۔ ٹھیک ہے۔ کم از کم ایک مہینہ لگ گیا۔ ایک مہینہ لگسی؟ ایک مہینہ لگسی۔ نالیاں ویسے خطرناک نہیں ہوئی گیاں اتھے؟ سیب 150، سیب 150۔ ٹھیک ہے، بہتر ہوسن نا، تھوڑی جئی نالی ہے، زیادہ نہیں، 1.5 فٹ چھپڑی ہے۔ ٹھیک ہے۔ زیادہ بڑی نالی نہیں ہے۔ ظاہر اے اتھا گڈی اگے سنگل لنگنی سی۔ کم تے ظاہر اے نالی بنی کے تے ظاہر اے روڈا چ پہنچ جانا سی، تو کراس ہوئی جاسی۔ تے روڈ ویسے بھی پوری نہیں، پوری کنکریٹ بنتی ہے، تے میں چنگا ہوئی گیا۔ بڑی سوہنی روڈ بنی دسی۔ پھر تو میں ملکاں موڑے والے چبیاں مارنا ہے اتھے ہی۔ پنجے انگلیاں گھیو چ تے سر کڑاہی چ۔ سر کڑاہی تے لتاں۔ لتاں تو بڑا الفاظ ہے۔ لتاں سوال۔ ایسے ہی پیرا بھی نہ۔ چاچا جی اتھا شاپنگ کری رہے جی، انہاں نی روڈ ہے بٹلی۔ جی، جی۔ تو اس نا کم ہوئی گیا سی، پچھلے دن سے چیک کرائی سی۔ تو میں اس تو پیاری روڈ خادم آباد ہے، یہ کوئی نہیں بنتی ہے۔ ہاں، یہ گل، یہ گل۔ وہی بنتی ہے، باقی خادم آباد نہیں بنتی ہے۔ مضبوط ہے۔ ظاہر اے کنکریٹ روڈ ہونی مضبوط ہے۔ عوام خادم آباد بازارے چوں شاپنگ کری تے جیڑی ہے جی گھراں نی سیدھ، جنہاں سبزی گھندی، او وی ظاہر اے جیڑی ہے گھر گیا کہ سبزی گھر دیسن تے پکاسن تے فیر شامی کھاسن۔ اے رونقاں لگنیاں سن۔ کیلا گھنا گڈی آلیاں کولوں، سیب گھنا اتھوں دکان آلیاں کولوں۔ کیلا جناب سستا لبھا، 100 روپیہ درجن لبھا۔ چنی چنی دا انداز۔ ویسے ہتھ ہی نہیں لان دینے او۔ بازار بھی تو چودھری نا اپنا ہے نا یہ۔ فیر وی نہیں نہ کچھ کھوالنا پلانا۔ اپنا بازار اس طرح نہیں۔ کیلا کھاؤ نا جی۔ ہن ایک سیب وی دے نال تے۔ اوئے سیب نہیں دے، تولی دے، تولی دے۔ او تولی دے۔ اے سیب نہیں، تولی دے، او خان اندر جے کھڑے انہاں کی کسا۔ جیڑے خان اندر کھڑے انہاں چوں۔ نہ، نہ، سیب نہیں۔ جیڑے اندر گیا، جیڑے اندر گئے۔ اپنے بھائی جانے بندے نو رکھ کرنے آنے، راجے صاحب ویڈیو بنانے کل لے ہونے۔ روز ایک سیب تے کیلا مارے پنے پیسے میں کرساں گفٹ۔ تو اج دے جا ہمارے سامنے، تو میں روز اچھا کرساں، نہ آیا تو آیا۔ ایڈوانس دے تو۔ ایک سیب تے کیلا فری دینا۔ ہمارے ادھر کوٹھی دینا، ایک سیب تے کیلا۔ روز سویلا جسا میں جاسا ادھر کیا؟ آنے مہینے وچ، پھر واپس مہینہ میں کھوالسی۔ مہینے بعد میں لبھن ہی نہ گیا۔ آ کدھر آ؟ اسی لوڑی گھنساں۔ میں جلاں خادم آباد گراؤنڈے۔ چلو جی۔ آنے اتھا میچ ہوئی رہے۔ میچ ہوئی رہے۔ پتہ نہیں ہو سکنا، بارش پئی ہے۔ نہ، نہ، اس میچ اس بارشا نا تعلق کوئی، پکی پچ اے جی۔ باقی سنگیو جلنے جی خادم آباد گراؤنڈ وچ، اتھا اساں ماحول چیک کرانے آنے، اتھا کی ٹورنامنٹ ہوئی رہا، ٹورنامنٹ جیڑا ہوئی رہا جی، او تاں بہت ہی بڑا ہوئی رہا، کیونکہ اس نے وچ موٹر سائیکل انعام ہے۔ نال اساں چیک کراساں جی خادم آباد بازار نیاں رونقاں کہ جمعے سے بعد خادم آباد بازار وچ رونقاں کیسیاں ہونیاں آئیاں۔ نماز جمعہ سے بعد اگر اساں کی خادم آباد بازار نا ویو چیک کراں، اے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو۔ جمعے نیاں رونقاں آلموسٹ ہی فنش ہوئی گیاں، ختم ہوئی گیاں، تاں عوام چلی گئی ہے گھراں وچ، ہن عوام اتھا اوہے رہی گئی ہے جیڑی اتھا اکثر خادم آباد بازارے چ موجود ہونی ہے جی۔ پارا ولی نی دکان، تاں اے نکے موٹے کی بندے کی گل نہیں کرانا۔ اتھا بندے اوہ اچھنے جیڑے جیڑے موٹے ہونے، پتلا تے اتھا اچھنا ہی نہیں نا۔ اگے اساں گئے ساں جی خادم آباد گراؤنڈا وچ۔ اتھا ٹورنامنٹ سی، ٹورنامنٹ کینسل ہوئی گیا بارشا نی وجہ سے۔ او ٹورنامنٹ جیڑا کرائی رہے نا، او وی ایہا کرائی رہے، ایہا ولی خان کرائی رہا، تو ولی خان نی برادری کرائی رہی ہے۔ تو فائنلی ہن تیاریاں ہوئی گیاں جی گھرا نی طرف۔ بازار چ رونقاں فنش ہوئی گیاں تاں اساں وی آخیا چلو کراں تیاری گھرا نی۔ گراؤنڈ وی گئے ساں، اتھا دا ماحول ہی کوئی نہیں، کیونکہ بارش ہوئی ہے، تو بارش نی وجہ سے پچ تے گراؤنڈ گلا ہے، تو سو انہاں مارے لئی اج چھٹی کیتی ہے، ٹورنامنٹ ہونا لیٹ ہوئی گیا، کل ہونا یا پرسوں ہونا، اس گلا نا کوئی نہیں پتہ۔ باقی اج سویلے اور راتی لگی سی بارش، تو بارش نی وجہ سے موسم ہوئی گیا سہانا، تو بکریاں وی نکلیاں باہر چرا کرنے واسطے، نہیں تو بکریاں نکلیاں کوئی ہونیاں، چھاں لوڑنیاں ہونیاں کہ چھاں چ تے کھلاں۔ اتھا بہاں تو آرام کراں۔ سو ہن جلساں گھر، ویڈیو گئی کافی لمبی ہونی پئی ہے، تاں اساں وی آرام کرساں، ریسٹ کرساں، تے ویڈیو ایڈٹ کرساں اور اپلوڈ کرساں۔ ظاہر ہے اس واسطے گھر جاساں تاں فیر اے سارا نظام ہوسی۔ تاں اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ ایک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔